Snăn drei lăm jih jang Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê ƀuôn sang drei dôk hlăm klei knap mñai. Ară hin kâo čiăng blŭ kơ jih jang phung Yuăn klin. Ri nak leh dơ̆ng mơ̆ng klei drei đăo kơ Aê Diê leh, đa sang Aê Diê anei, đa sang Aê Diê dih, ƀiădah msĕ si Hội Thánh Tin Lành miền Nam, viết tắt gọi là CMA. CMA ñu jăk ñu siam, ñu gọi là thuần túy, ñu jăk hĕ dơ̆ng blŭ drei jing soh, jing hăm in drei ka dlăng êp ksiêm ôh. Hlăm CMA anei, hlăm ênuk pô tŭ, missionary mkŏ mjing 1950. Snăn CMA với Tin Lành Đấng Christ anei lĕ, thŭn arăng mkŏ mjing ñu, lač thŭn 1929. Snăn CMA với dôk hŏng Đấng Christ anei, ênuk đưm đă hră hlâo, klei tôm, hriăm juăt, amâo mâo klei bi roh gah ôh. Snăn. Anăn ară hin, hlăm msĕ si, hlăm klei mrâo mrang jăk Yang Krist anei, ñu msĕ si brei jih hlăm pưk sang kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn. Anăn ară hin tơl mơ̆ng anei lač msĕ si yang jhat ñu kuan, kơ dôk kơ ñu, ñu mâo klei dưi, msĕ si thŭn 75, snăn lač ƀăm truh thŭn lač 80, 90, 81 thŭn ñu bi rai jih sang Aê Diê, čăm jih sang Aê Diê, hlăm ti ƀuôn Bêtrôt anăn, snăn. Anăn ară hin msĕ si klei anei jing klei đăo, msĕ si klei êngiê, amâodah mâo klei êngiê. Snăn yơh snăn klei đăo, sĭt nik ti dlăng leh ƀuh ti lăn ala anei amâo mâo sa mta klei êngiê ôh, mâo klei êngiê ôh, klei arăng ngă jhat ih dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm leh ƀăm ară hin. Snăn si ruah, msĕ si Ơi Sêdrak anei kâo ăt kâo thâo, Ơi Sêdrak, tức là anăn ñu Y-Kiban. Ăt klei ñu mtô mơh. Snăn lač yơh wir kơ ñu snăn, lač jih jang phung anak jih jang drei, brei drei pioh mông lač kơ ñu, pap kơ ñu. Êlan ti ñu nao lač amâo mâo djŏ êlan jrŏk. Snăn Khua Yang Yêsu ñu lač leh, tơdah arăng ngă jhat ih, ngă jhat kâo leh, arăng čăm ih, čăm kâo leh, anăn ară hin, drei srăng dlăng. Msĕ si lăn ala Yuăn klin, anăn ñu pia cộng sản, arăng huĭ snăk klei anei, ñu ka kơ̆ng mă anăn bi kdơ̆ng hŏng klei đăo, hŏng Aê Diê mơh. Snăn tui si klei ñu blŭ, yơh drei blŭ ôh, đăm knang kơ phung khua kiă kriê ôh. Phung mnuih thâo djiê, phung amâo mâo klei dưi ôh, tơdah êwa ñu tuč, diñu wĭt kơ ƀruih lăn. Ti hruê anăn hdră diñu lač čiăng ngă srăng rai luč jih yơh. Snăn ñu srăng rai luč jih ti hruê anăn ti mông anăn ti dôk kơ mnuih, ti knang kơ mnuih, ti đăm knang kơ mnuih, ti knang kơ Aê Diê. Snăn yơh, klei blŭ, ƀiădah drei mčeh mơh, jing klei blŭ anei mơ̆ng Khua Yang, kơ leh. Hlei pô, ñu pia khăp kơ klei hdĭp anei. Amâo thâo kral Aê Diê ôh, amâo thâo kral, hlei klei khăp kơ Aê Diê, khăp kơ klei mbĭt hŏng lăn ala, mbĭt hŏng phung kiă kriê lăn ala, mbĭt hŏng mnuih. Amâo djŏ ta drei nao hlăm Aê Diê ôh, ƀiădah klei thâo mĭn mơ̆ng dlông mơ̆ng Aê Diê. Snăn. Tui si klei ñu blŭ klei čih leh hlăm hdruôm hră Y-Yôhan anei, kdrêč 14 anei, snăn yơh, jih jang mnuih drei thâo leh, kơ klei arăng ngă jhat, klei arăng bi mdjiê, leh anăn diñu, jing ñu ăt hriăm klei blŭ mơh, msĕ si wa, Ơi Sêdrak anei, Y-Kiban anei. Snăn. Si ngă arăng pô wir hĕ kŏ dlô ñu, snăn. Kyuadah hlei pô đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Tui si ñu blŭ leh, Y-Yôhan kdrêč 14, êlan 17, 18, ñu blŭ snei. Jing Yang Mngăt Jăk jing klei sĭt nik. Pô anăn lăn ala amâo dưi jum ôh. Kyuadah lăn ala amâo ƀuh gơ̆ ôh. Kăn thâo kral gơ̆ rei, diih thâo kral Yang Mngăt Jăk. Kyuadah gơ̆ dôk mbĭt hŏng diih, leh anăn srăng dôk hlăm diih. Snăn Khua Yang Yêsu Krist ñu lač leh, kâo amâo srăng lui diih anak êrĭt. Kâo srăng hriê kơ diih, anăn yơh. Snăn si ngă, khua anei, ñu nao hlăm êlan lu arăng ngă jhat, arăng čăm, arăng bi ênĭng ênua krư̆ kđăl, lŏ ba kơ phung jhat, lŏ ba kơ phung ƀai. Snăn. Tŭ anăn sa mta kâo mĭn lŏ amâo djŏ hlăm klei Aê Diê blŭ ôh. Jih jang lăn ala anei hlăm ala čar kăn, ñu ăt mâo klei kkuh mpŭ mơh kơ phung Aê Diê, pô ti dlông. Snăn drei lač kơ phung ayŏng adei, mah jiăng drei, leh anăn tui hlue FULRO, tui hlue Mi, tui hlue Prăng, amâo mâo djŏ snăn ôh. Kyuadah ñu ngă nanao, tuah nanao mnêč, čiăng ngă anăn yơh. Phung čiăng, anăn arăng srăng hưn ti dlông hlăm pưk quốc tế ñu êp ksiêm dlăng. Soh hĕ djŏ hĕ snăn. Ƀiădah jih jang hlăm Yuăn klin anei ñu ngă amâo mâo djŏ tui si hdră Aê Diê ôh, ƀiădah tui si hdră klei mĭn ñu, ñu bi dlưh čar ñu, ƀiădah drei amâo mâo bi dlưh čar ôh. Drei akâo klei êngiê, čiăng klei êđăp ênang, čiăng tui klei kkuh mpŭ, ƀiădah ñu amâo brei ôh. Leh anăn srăng khăm hưn kơ phung jhat pia quốc tế Aê Diê. Ƀiădah diñu hriê mă thŭn 75. Ƀiădah ñu ngă kơ phung ƀuôn sang anak Đêga, sa boh sang Aê Diê kkuh mpŭ kăn mâo mơh, msĕ si Tổng hội kơ phung anak čư̆ čhiăng amâo mâo ôh. Ƀiădah hjăn sang Aê Diê, nô sem anei, ñu pia thŭn tuč anei, ñu mâo hjăn ñu yơh, ƀiădah jih jang, ñu pia sang Aê Diê Yuăn, Êđê, hjăn Yuăn kơ dŭm pluh yap hĕ, arăng amâo ư lăn kơ ñu, arăng gơ̆ hĕ tui yah hĕ, ăt dưi kơ mjing mơh. Snăn, tui si drei ƀuh klei mĭn diñu jing lăn ala. Lăn ala, si ñu bi mŭt kơ bruă Aê Diê. Tui si ñu blŭ hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 14, êlan 1 truh kơ 3 si ñu blŭ. Mnuih khŏ hlăm ai tiê ñu, amâo mâo Aê Diê ôh, diñu mâo knuih brŭ, diñu ngă bruă jŭ jhat. Amâo mâo sa čô ôh ngă klei jăk. Mơ̆ng adiê ti dlông Yêhôwa dlăng kơ phung anak mnuih čiăng ƀuh thâodah mâo mnuih thâo săng leh anăn duah Aê Diê. Jih jang diñu klah đuĕ leh. Jih jang diñu soh leh. Amâo mâo pô ngă klei jăk ôh, sa čô kăn mâo rei leh. Ih ƀuh yơh. Snăn msĕ si phung lăn ala klin. Ñu pia thuộc về cộng sản, ñu mâo msĕ si vô thần, ñu amâo mâo Aê Diê ñu rĕč. Ƀiădah drei mâo Aê Diê pô hrih mtŭ mlan yang hruê, klei kkuh mpŭ. Snăn Yuăn pia vương quốc Đức Chúa Trời là khác, vương quốc của thế gian là khác. Anăn yơh. Ƀiădah drei jih jang đa khua mua arăng dưi mpŭ mơh kơ Aê Diê. Đa tui si klei ngê, tự do tín ngưỡng theo và không theo bất cứ tôn giáo nào. Snăn. Ƀiădah hlei tôn giáo nào là chống phá nhà nước. Leh anăn snăn, bi kdơ̆ng. Leh anăn yơh tôn giáo anei ñu soh anei, tôn giáo anei amâo mâo klei bi kdơ̆ng ôh, ñu yơh pô bi kdơ̆ng êlâo, arăng gơ̆ kkuh kâo, tơdah ñu amâo mâo sa mta brei ôh. Snăn, drei bi kdơ̆ng hŏng klei djŏ, drei bi kdơ̆ng hŏng klei jăk, hŏng klei găl. Tơdah drei amâo mâo bi kdơ̆ng, ñu yang jhat ñu ktư̆ juă. Tui si hdruôm hră Yakơ kdrêč 4 êlan 7, ih gưt bĕ Aê Diê, bi kdơ̆ng yang jhat ñu. Snăn, drei bi kdơ̆ng hŏng klei jhat, klei ƀai. Djŏ bi kdơ̆ng hŏng klei bruă jăk, bruă jăk ôh. Snăn ñu yơh pô ngă êlâo, ƀiădah jih jang arăng êmuh arăng tña ñu, ñu hngah, tăng tĭt. Ƀiădah arăng gơ̆ mâo phŭn mâo agha arăng ƀuh leh klei ñu anăn. Snăn, hlei pô đru dŏng tĭng kơ pô ƀai, amâo soh ôh, ñu sa ai, Aê Diê srăng tăm pah ñu. Klei Bi Hriêng kdrêč 22, ñu blŭ leh mơh kơ klei anăn. Snăn, ƀiădah si ngă ñu lŏ guôm hĕ ai tiê diñu, si ngă ñu amâo thâo ƀuh ôh kơ dŏ anăn. Snăn, ñu mđrăm mbĭt hiu hŏng lăn ala, lăn ala brei kơ ñu, pŏk klei hơ̆k, pŏk klei mơak, mđrăm mbĭt, anăn yơh čiăng mă klei soh ƀu djŏ lăn ala ôh, ƀiădah ñu jing msĕ si kŏ arăng ƀâo, hlâo arăng yap, arăng đing đăo diñu yơh pô thâo lu, anăn ƀiădah ñu amâo thâo lu ôh, ai si trăk anei, Y-Ki Êƀan anei. Ƀiădah ñu duah klei hing ang, čiăng knŭk kna bi mni kơ ñu. Djă ngăn ñu, leh anăn nao mđrăm mbĭt hlâo hơ̆k mơak, čăm biêng hnĭng hnua kčŭt kah lĕ kơ jih jang anak ƀuôn sang drei. Dŏ anăn sa mta klei đăo amâo djŏ kbiă mơ̆ng Aê Diê ôh. Anăn jing klei đăo mơ̆ng ala pô mjing. Snăn. Snăn tui si anei jing mtao Salômôn ñu blŭ leh. Hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 22, êlan 8, êlan 9. Hlei pô rah klei amâo kpă srăng wiă klei knap mñai, leh anăn giê hnuăt klei ñu ngêñ srăng joh hĕ. Mnuih thâo pap srăng mâo klei jăk jĭn, kyuadah ñu bi mbha brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu kơ phung ƀun ƀin. Snăn, snăn drei mĭn kơ ñu huĭ kơ phung arăng ngă jhat. Ƀiădah drei dôk hdĭp ti lăn ala anei, mnuih ktang leh 70 thŭn, ƀiădah 80 thŭn ñu jih yơh. Ƀiădah ñu amâo huĭ kơ Aê Diê ôh, ƀiădah ñu huĭ kơ mnuih. Ñu amâo huĭ kơ war pui ôh, ƀiădah ñu huĭ kơ phung knŭk kna. Ñu đăo phung knŭk kna, ñu tui hluê phung lăn ala. Bi drei, drei huĭ kơ Aê Diê. Drei huĭ kơ Aê Diê, drei amâo huĭ kơ knŭk kna ôh. Wăt drei arăng ngă jhat, arăng čăm biêng hnĭng hnua drei, Aê Diê srăng bi mtlaih drei. Ñu bi mtlaih drei dơ̆ng hlăm kđeh anei ôh, ƀiădah ñu bi mtlaih drei hlăm mngăt, anih hlăm kđeh anei drei amâo kgir. Drei dôk hdĭp hlăm Aê Diê, hlăm Khua Yang, ƀu djŏ 100 thŭn ôh, ƀu djŏ 200 thŭn ôh. Nao nao, nao nao hlŏng lar, bi Aê Diê lač, bi phung blâo, bi phung mjâo, bi phung mdjiê mnuih, bi phung dač dar, phung kler, klei mưn ñu hlăm ênao pui lor anăn yơh. Si ngă drei amâo huĭ kơ anăn. Hlei pô huĭ, ñu ka mâo klei khăp, ƀiădah klei khăp suôt jih klei huĭ yơh, ñu huĭ, ñu mĭn klei kmhal. Hlăm 1 Yôhan kdrêč 4, êlan 18, ñu blŭ leh. Ơ pô jih jang phung ƀuôn sang drei, brei diih klah đuĕ mơ̆ng anăn, brei sa ai mđrăm mbĭt. Drei brei wah lač, leh dôk sĭt suôr hlăm Aê Diê Khua Yang. Đăm huĭ ôh ñu dlăm anăn ih, đăm huĭ ôh ñu bi rai, ƀiădah Aê Diê srăng mkra hdră êlan, Aê Diê srăng mâo hdră êlan kơ ñu, snăn. Hlăm hdruôm hră Yêrêmi ăt ñu čih mơh, phung ayŏng adei ah. Hlăm kdrêč 17 anei, êlan 5 anei, ih srăng hmư̆, kâo srăng răk klei anei. Snăn, snei Yêhôwa lač, tăm pah hĕ pô knang kơ mnuih leh anăn knang kơ klei ktang mơ̆ng kđeh, ai tiê ñu klah đuĕ leh mơ̆ng Yêhôwa. Ñu jing msĕ si pum hlăm kdrăn tač, ñu amâo srăng ƀuh ôh klei jăk jĭn truh, ñu srăng dôk hlăm anôk thu hlăm kdrăn tač, hlăm lăn čar msĭn amâo mâo mnuih dôk ôh. Snăn yơh, msĕ si Aê Diê srăng tăm pah, Aê Diê srăng dlăm ñu. Hlei pô dưi thâo dơ̆ng? Drei knang kơ mnuih, ñu mĭn klei knhâo knhăk. Ô, jing kâo pap mñai kơ di ih đa. Kâo pap mñai brei kơ drei amâo mâo sa mta klei knhâo ôh, drei amâo mâo klei mĭn. Aê Diê jing phŭn klei knhâo. Aê Diê jing phŭn klei mĭn. Snăn Khua Yang ñu lač hlăm hdruôm hră Yakơ kdrêč 3, êlan 17, čiăng dah. Ƀiădah klei thâo mĭn kbiă mơ̆ng dlông êlâo hĭn jing êngeh, êđăp ênang, thâo mguôp, amâo mâo dua ai, amâo dah ai ngăm ôh. Si ngă ih ngă dah ai ngăm? Hlei pô dưi ksiêm thâo dlăng klei anăn? Hlăm hdruôm hră Yêrêmi kdrêč 17, ăt ñu blŭ êlan 9, êlan 10 snei. Ai tiê jing mnơ̆ng thâo mplư hĭn kơ jih jang, leh anăn bŏ hŏng klei ƀai. Hlei pô dưi thâo săng klei anăn? Kâo jing Yêhôwa, pô kăp ksiêm klei mĭn leh anăn lông dlăng ai tiê arăng, čiăng kơ brei grăp čô tui si êlan ñu êbat, leh tui si boh mơ̆ng klei ñu ngă. Ơ jih jang phung ƀuôn sang drei, drei ƀuh klă leh hlăm klei anei. Ênuk phŭn dô dih, drei ƀuh Y-Samsôn ñu sa čô mnuih Aê Diê čuăn, Aê Diê ruah čiăng mgang phung Israel. Ƀiădah dŭm êbâo dŭm êtuh, leh anăn amâo dưi ngă Y-Samsôn ôh, amâo dưi bi rai ôh hŏng klei ktang, hŏng phung Palestin. Ƀiădah phung Palestin ñu pia, anăn jing yang jhat, ñu ngă hŏng klei êdu, hŏng klei êun, hŏng klei êđăp ênang, hŏng klei mplư, leh anăn duah klei ktang Y-Samsôn. Snăn ñu krêč ñu, Y-Samsôn hưn yơh klei ñu ktang. Snăn yơh ară anei hin, Aê Sidrak anei, arăng duah klei ktang ñu, leh arăng čiăng bi rai djuê ana drei, anak čư̆ čhiăng, anak Dêga drei. Ñu amâo mâo sa mta klei jăk klei čăm ôh. Anăn yơh arăng čăm dlưh drei, arăng bi mdjiê drei. Ară anei hin drei ƀuh anak ƀuôn sang drei bŏ hŏng klei ênguôt snăk, ư̆ kơ êa, êpa kơ êsei, hma nao kăn mâo, lŏ, đang ksu, đang kphê, ñu hrui mă jih, brei kơ găp djuê ñu mơ̆ng dưr dih, snăn. Anăn yơh ƀrư̆ ƀrư̆ drei srăng, ñu juă leh anăn, ƀiădah ală Aê Sidrak ñu, ñu guôm leh, mmăt leh, ñu amâo lŏ ƀuh dơ̆ng ôh. Snăn brei drei ñu mdih wĭt, brei drei jih jang phung ayŏng adei mah jiăng drei, drei čiăng iêu wah kơ ñu, čiăng ñu mdih snăn. Hlăm Klei Bi Hriêng, ăt ñu blŭ mơh, hlăm kdrêč 24 anei, si ñu srăng lač êlan 23, 24 anăn. Drei ƀuh tinei, êlan êlan 23, 24 hlăm Klei Bi Hriêng anăn. Drei ƀuh bŏ klei ênguôt snăk kơ phung anak čư̆ čhiăng, anak Dêga drei. Klei anei msĕ mơh klei phung thâo mĭn blŭ, amâo jăk ôh khua phat kđi lŏ dôk tĭng sa nah, ƀuh leh ñu dôk tĭng sa nah. Ñu amâo dôk tĭng dua nah, ñu amâo dlăng ksiêm ôh. Hlei pô lač kơ mnuih ƀai, ih amâo soh ôh, phung ƀuôn sang srăng tăm pah leh anăn phung găp djuê mnuih srăng bi êmut kơ ñu. Ƀiădah phung ƀuah phung ƀai srăng mâo klei mơak, leh anăn arăng srăng hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ñu. Hlei pô wĭt lač hŏng klei djŏ jing msĕ si klei čŭm ti kƀuôi. Snăn drei ƀuh si ngă? Aê Sidrak anei ñu dŏng tĭng phung jhat, phung ƀai, ñu jing sa čô pô lač ñu pô tuôm jăk. Ƀiădah ñu jing leh phung đăo sĭt, dĭng buăl sĭt. Ƀiădah ñu amâo djŏ dĭng buăl sĭt ôh, ñu amâo djŏ anôk klei jăk ôh. Ñu jih hlăm êlam dih bŏ hŏng êrôi ƀai snăk. Ñu dŏng tĭng phung ƀai. Ñu lač kơ anak čư̆ čhiăng drei soh, ñu đru dŏng brei phung lăn ala Yuăn klin anăn, ñu pia cộng sản anăn. Drei amâo djŏ mjing mdlưh kơ Yuăn ôh, djŏ drei bi êmut kơ mnuih ôh, kơ Yuăn ôh. Ƀiădah drei čiăng mâo klei mtăp mđơr, drei čiăng duah klei kpă ênuah ênô, čiăng klei êngiê. Ơ jih jang ƀuôn sang drei, brei drei kbiă đuĕ. Mơ̆ng dih ñu srăng ƀuh, ñu srăng thâo. Hŏng klei pioh mơ̆ng klei Aê Diê srăng blư̆ klei mĭn ñu. Snăn. Drei ƀuh êlan 24 si ñu blŭ snăn. Hlei pô lač kơ mnuih ƀai, ñu lač, ih amâo soh, jing Aê Sidrak lač. Cộng sản anei, công an anei ñu êbat djă kngan mbĭt, hiu mbĭt, ñu lač phung anăn amâo soh ôh. Ñu lač anak Dêga drei phung soh, phung tlĕ, phung dăp, ñu lač phung bi mjuih. Sĭt nik ñu yơh phung mdjiê mnuih, phung bi rai lăn ala drei, djuê ana drei, ñu amâo brei sa klei mtăp mđơr ôh. Ƀiădah Aê Sadrak lač kơ ñu, amâo mâo soh ôh. Ñu lač ñu siam snăk, jăk snăk, mơak snăk, thâo khăp. Snăn, Aê Sadrak anei ñu lač, ñu ƀuh, ală ñu bum, knga ñu kngăl. Anăn brei thâo săng kơ klei anei, ơ jih jang phung ayŏng adei mah jiăng. Drei đăm tui hluê klei anăn ôh. Snăn hlăm hdruôm hră ñu pia mơh, si Êsai, kdrêč 5. Si ñu blŭ klei anăn, ih thâo mơh ayŏng adei, dơ̆ng mơ̆ng êlan 20, 23 anei. Drei ƀuh tinăn, drei ƀuh tinăn si ngă ñu. Knap mñai yơh anei, phung pia klei jhat jing jăk, leh anăn klei jăk jing jhat. Yap kơ phung mmăt leh hrô klei mngač, leh anăn klei mngač jing hrô klei mmăt. Phung brei klei phĭ leh hrô kơ mmih, leh anăn klei mmih leh hrô kơ klei phĭ. Anăn amâo mâo jăk, amâo mâo siam ôh, kơ klei ñu blŭ anăn. Anăn yơh, msĕ si klei Aê Sadrak anăn ñu jăk, ñu siam. Ƀiădah ñu leh, ñu klei jăk, ñu leh mâo klei jăk, ñu hrô klei jhat, klei ƀai. Klei ƀai ñu, ñu lač klei jăk. Klei jăk ñu leh, ñu lač klei ƀai. Anăn ñu blŭ kơ phung klin, phung Yuăn klin anăn. Anăn, phung jhat, phung kar kăk, phung măk ƀai, ñu lač phung jăk, phung siam, ñu blŭ leh klei mĭn ñu. Ñu lač phung anăn jăk, phung anăn siam. Ñu lač bi phung drei, phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei, phung klei mluk mgu tu kngăl, ñu lač phung jhat, phung ƀai, phung roh, ñu lač phung bi kdơ̆ng, phung čiăng bi mdlưh kna. Anăn ñu lač drei. Ñu đru dŏng brei, ñu yơh pŏk bi êlan. Ñu yơh tă bĕ nŏ ar dar roh. Ñu thâo jih klei anei. Ktrâo tŭ anei, ktrâo tŭ dih. Anăn yơh, sa čô mnuih dôk mĭ rơpia bi mdjiê anak čư̆ čhiăng, anak Đêga drei. Brei drei ñu mĭn wĭt, pap drei ñu. Kâo lač snăn. Brei ñu mĭn wĭt. Snăn yơh, msĕ si phung yap klei kpă pô ƀai, anăn jing sun ngăn, leh anăn hngah klei ngă djŏ kơ phung kpă. Phung kpă arăng ngă djŏ ñu hngah. Phung ngă jhat ƀai ñu lač djŏ. Snăn yơh, msĕ si klăk jŭng bê, wê jŭng ŭn, ñu amâo mâo jăk, amâo mâo siam ôh. Snăn yơh, jih jang drei phung đăo kơ Aê Diê. Tơdah tŭ klei knap mñai, tŭ arăng čăm, tŭ arăng biêng, tŭ arăng krư̆, arăng kđăl yơh. Hlăm hdruôm hră ñu čih mơh, hlăm Y-Luk 21, êlan 10 truh kơ 19. Lač amĭ ih, ama ih, ayŏng adei ih, mah jiăng ih, jao ih phung khua mnă, jao ih phung mtao kiă kriê, bi mdjiê diih, leh krư̆ diih, diih ƀuh tinei lu mta klei rŭng răng, hlăm hdruôm hră yơh. Snăn ơ jih jang phung găp djuê, êpul, brei drei mâo klei mĭn snei. Anăn sa mta hdră mơ̆ng Israel ñu srăng truh kơ ñu pia Antichrist. Antichrist leh anăn hlăm sang bi kƀĭn, hlăm pha ñu yơh. Leh jih jang phung ƀuôn sang srăng pha ñu yơh, srăng mâo klei. Anei drei ƀuh lu mta klei rŭng răng. Êkei anei sa čô pô dôk čăk ñu đăo sĭt, knang sĭt kơ Aê Diê. Snăn. Snăn yơh, msĕ si phung jhat, phung ƀai, ñu nao mơ̆ng anăn ñu čiăng djiê, ñu amâo thâo djiê ôh. Mơ̆ng anăn ñu duah čăk, čiăng djiê ƀiădah amâo dưi djiê ôh, kyuadah klei djiê srăng đuĕ kbưi. Snăn yơh, jing Antichrist. Anăn jih jang phung drei, leh anăn drei dôk sĭt suôr. Đăm huĭ kơ djiê ôh. Đăm huĭ kơ djiê. Anei ñu nao hlăm sang bi kƀĭn prŏng, ñu nao dlăng ƀuôn anăn. Ƀiădah hlăm anăn ñu mâo dôk kơ msĕ si Antichrist. Dôk ñu leh hlăm sang anăn. Ti anôk mnuih lu, ti anôk khăp. Knŏng yơh anăn yang jhat ñu gai. Khua pô mtô ñu amâo mâo khăp sĭt suôr ôh. Msĕ si phung mgăt biăp arăng mưn. Tơdah ƀuh asâo tan nao, êmông gu nao, ñu êran đuĕ, snăn. Snăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang phung dôk hmư̆ hlăm klei mrâo anei. Lăn mrâo, adiê mrâo anei, snăn. Čiăng ih thâo kral, čiăng ih thâo săng, čiăng ih ñu mâo klei bi knăl, snăn. Snăn yơh, kâo ăt mui lač jăk jih jang phung găp djuê ayŏng adei, hlăm dôk, hlăm čar dap kngư, hlăm hmư̆ video anei, hmăng hmưi Aê Diê dôk mbĭt ih, leh anăn kiă kriê diih, leh čiăng mâo klei čhăn čăm blei. Leh anăn đăm huĭ ôh, ênuk phŭn dô arăng ngă jhat mơh kơ drei, hlăm Khua Yang drei, tơl arăng bi mdjiê, phung đăo, phung dĭng buăl Aê Diê lu yơh. Klei arăng bi mdjiê, klei arăng khăt kkuê snăn. Snăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê